Semana Santa houn wagübürigu, maganbunti luagu wadagimanu. Madaürünti garawoun Semana Santa. Mareguba dina lau mariahóun lan lugundun mígirun bubéi giñe gürigia lun lounwen anhoun anihein lubéi sandi, mosu bidin. Mémegi, mama lun bun wadügün katei wéinamuti lun wadügüragüdün, lun wadügüraha, lun wachuguha. Lídanti le réitigua le, wíchiga ábanrügü furíeigi, ábanrügü maniguati lun wagúaragun tun wawani, wagúaragua wóuniwagua. Guánarügüti buga giñe mama lan le tabuseruni buani teigi, so bachülürün búbiñe, guánati bareinseruni beigin le bubusen bedeweragun búniwagua. Átiri dahi wa wetenira houn wasaanigu, houn warahüñü, houn amu gürigia, meteniti wa wóuniwagua. So, seremein lun wafádiri, anihein lan ya wama, wayusuraliti murusun dan le lun wafádiri. Bíchuga aban binigu wa, amuriahatiwa ti giñe hama ha bóugudibaña lidan lanme líchuguni fádiri furíeigi le woun niduheñu lun wamanichagun. We're gonna take a quick break for the priest to say a prayer while the meal is being served. Ami sonido sun golo uno ya bela. Vamos, sumusu guarü, wariñaguni furíeigi ligía. Le ñübinbei woun tidan wani, wariñaguni. Labiniha wame, labiniha güleme, wei. I invite everyone to say their own prayer in silence, whatever comes from your mind, so we can get our food blessed. Adüga wamuti le luagu liri Suntigabafu, liri Úguchili, Irahü, Áfurugu. Lidan. Lidan sedü hati irumu le ásügürübei, hiñunguatu giñe íbiriña lun giarabei lan tabihin murusun yagüra lun líliga, lun tadawara gumba lan, anihein Anihein murusun giñe hamuga lunti tafanreinhani wama, hínsiñeti hamuga woun níchuguni buguya ti aban giñe, ebuga dibu saragu lidan le, liabin giñe búguchi Mixtapal, weiga dabei, bareti ge peini, so, gabarati bun, anihein saragu lun giñe bedeweiruni woun, lun wasubudiragun wóuniwagua luéigiñe bóubadina lidan le ébu gabalibei. Hínsiñeti hamuga nun lun bafanreinhan murusun wama. Lárigiñe guame, guánabei wíchugu meme murusun dan ábaya gádürü gürigia, lárigiñe guame lun wálügüdaha lubame buga ti bíchuguni furíeigi lánibei. Mary, who traveled to Honduras last July to go through the process of initiation, to become a buyei, to become a spiritual healer. Niduheñu, óunwenbu nabusuragunibu lidan oura le. Maguragun numuti ebeku murusun le, lun úati ebeku saragu nida lun nafanreinha ba lan, según éibugun ninagu. Pero kei lubuidun bubéi Bungiu lanigi kei woun súngubei luagu, manúadahati luéigiñe Bungiu lirahüñü, ladügüniña sun lirahüñü, según le aubei ladügaña, ladüga larifagun luougún lau buidu, aba ladügüniwa lárigiwa. Óunwenbu seremein níchugun ranbei le, lun gawarabei lan nañugun ya, lun níchugun fe hun luagu éibuguni le gádanbei. Mámati sun mutu, niduheñu, lun gama hamani le lagünu titia. Lidan le, niduheñu, gásügürüntiwa súngua luagu, súngua kei éibugubei le éibuguni le. Ligía ka lan aban hídangiñe ha lunti ahóunarugu houngua wama wagía lidan éibuguni le, súngua wagía yabei le ítara le. Ka lan aban hídangiñe, óunwenbu seremein lun wíchuguni hun le mégei wamuti wagía, luéigiñe, luéigiñe. Lun gawarabei lan wéibugubei lan éibuguni le. Mámati lun mundun, úa lan huma lun haritagun lan mégei lun wamá. Kara aban gürigia amumahani tiamu higibuagu ubóu le, tiabin lan utani. Ámuñegueina luani wawálewagun. So, niduheñu, óunwenbu seremein níchugun hun luagu awaha lan lun wóunwenbu lan lidan éibuguni le. Sunti uguñe, niduheñu, úabei te níchugu lidan aban. Ladüga ñeinba, ñein añati wabatiña, ñeinbaña wárigitiña, awaha giñe guentó. Níbebei ya nariñagun, óunwenbu seremein níchugun. Thank you, everyone that's here present with us in the name of the Lord. We thank you very much for being here and to embrace the Garifuna culture. I highly appreciate the gift that God has given me so that I can be able to share with each and everyone that is in need to hear the truth. Because yet we're walking the walk, but the truth is not yet exalted. It is about to be. Just bear with us. Have a little bit more patience, and the truth will be here. In Jesus' name, we believe in what we do, we believe in what we live, and we believe in what is about to come, sooner or later. Thanks to you all. You know, I want to have an observation. When she spoke in Garifuna, she said completely different things. But did you notice the passion, the emotion? You see? Now it's Maria who spoke in English. And it made a big difference. But she said earlier that this responsibility given to her is very strong and heavy. And she needs your support, because everyone on this table who have been chosen by the Spirit, they need your support to be able for them to carry with the responsibility. This is part of what you said earlier. I have a question. Yes, sir. First, I want to thank the people who brought this about, because I think this is very important. I think it's time that we talk about this topic in a public way. Because individually, we all talk about this on our own. But this is a good first beginning right here. So,